Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wejewa. To manda tarenge po ne li'na miorinda Yesu Kristu, mainda kata sembayang, kata dingi petulu pagata wali nyau matua sembayang. O Alla Murima, a ne'ena surga dana, mapamalangi langtaka gone manawaramu, damang padukana tilu toleka ma iya buata, iya buata. Duki diana ne beina muri, bawa'i ponggene lolongau toleka mbarama, tandana ba manawara ma iya buata, iya buata. Na rapa kalongga awa'ina ne beina muri, ga'i kamarenge na li'na mono ngarna tunggu lima. Pamaringi koma, ga'i nanggune li'mu parenge miudikia, maponda lawe ate dana ma, kamapakako we tilu toleka ma. Tulu ma wa'i ni nyaumu amatua, ga'i mu kamawopa we, ga'i kamabilungge, mono kamapakako we tilu toleka ma. Limanggu ama rengki matabaya ma. Wu'ut manda sala bo kalaparai ma. Oro ngarna muri ma Yesu Kristu. Amin. Ole dadinggu, li'na miori parenge nda ne lodo, tadeke wa'i wali buku renungan Wasiat ne judulnya lungguina we, Pa Pamaringina Y'Alla. Tadeke wa'i wali surata kira ndadi mema, li'i ndondo pamalangina toko ndauta, kawuku 115, mata 15. Lungguina li'na miorinda: Na pamaringi wu miori, arawi ngge tana mono langita. Ole dadinggu, wa'i bangge bata pangedangge, bangge wali nyana we ne toleka mono pakole, batanda manawara awali mbara Yalla. Mataranggela, ngga'i kanda tambulakangge ne toleka mono pakole nda awali we mbara Yalla miorinda. Ole dadinggu, wa'i dombangge bata pangedangge. Ne pawesi awa'ina duki we ne baina we ne'e awali we mbara Yalla. Tilu pakako nda we ne toleka nda, banda tawali kalaki ate kongge, bata podangge ne manawar na miori, balangge takeke taweki bana, bata menengge ne pawesi dounda. Inda oro manawara bana miori. Tamene weki bana, rerengge ne pakole awa'ina. Mainda waladi kata kananu ngge ne toleka nda. Ne bawa'i ponda ne baina ne'e oro kaloga mono lolongau awali mbara miori. Dou pakole awali mbara Yalla. Nda'iki apana ne pakole mono tanda manawara Yalla awa'ina mbaranda, oro pawili, oro limanggundi, oro pawili nggowe, oro pawesi nggowe, oro ku'u dounggundi bainda ko, ina taka we. Nda'iki salana we. Takanda na duki wa'i ki ngge ne bainda ngge bata teki we. Tapoda weki pona, ne pakole awali we mbara Yalla. Nyadona Yalla apamaringi wi ngarakua papawili nda, patonda kanda pakarawanda. Nya ayanda pawesi dakota bata pawili, duki diana bana dadi we ne pakole awa'ina. Ito atapia tanggu pawili ki nda, taka apamaringi wi ngarakuana miori Yesu Kristu nyadona. Ne lolongau nya ayawe, mono douna we, nda ito ki adouna we. Tudana, bana deke baliko we ne lolongau, pei nda, pei mu. Ole dadinggu, ne tilu toleka nda, iti meleku toleka lunggu bainda ko, iti bana banda takarawa ko we ne moripa, mono banda tapoda weki kona, ne toleka kalua laitoka, we maringi bawe, awali ba mbara Yalla. Ne bana yanda toleka na Yalla, ne lolongau laitoka, tapamalangi po. Taka ne ito, namba umbayo po. Tarema pongge bata pote. Bawa'i watara to'i, pare to'i, aluwo po'na riti, wudi tapodangge. O, manawar nangge Yalla, wudi indangge. Batiku kongge, ne lolongau kalua laitoka, kanyuru bawe. Ole dadinggu, mainda kata kananungge ne toleka. We maringi, payadona miori mbarana. Mainda kata pamalangiwa Yalla. Amin. Mainda kata sembayang. Mapamalangi go manawaramu, o Alla Ama, duka bisa duka madi. Ne tina marenge bago li'mu, ne lolongau awa'ina mbarama, pakole dou awa'ina mbarama. Tandana ba manawara langutaka masame atapia. Alla Murima, nduka bisa duka madi. Ne beina madingiu, onda lako li'mu ate danama. Tulu ma wa'i ni nyaumu amatua, ngga'i nangu kama pakako we tilu toleka ma, iya lodo, iya lodo. Renge ki matabaya ma, wo'uk manda sala bo kalaparai ma, oro ngarna mori ma mba Yesu Karistu. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'na miori parenge nda ne lodo, tabulakangge like we, subscribe mono pangindingge, paratungge mbara ole nda wadeka. Oro ainana, tadana bana mono ta marenga denga bangge ne YKB Sumba, bata talarangge ne li'na miori Yesu Karistu. Maringina.